Of Western culture is an infringement of our tradition, value and culture in ahai. Thumare sumzo topiora, nimaitao thopi vanu, ji, nimaitao tralo pawe, so tao ja pamzo topile, so topile. Mister Speaker, sir, trimzo topo, ala judges maitao, em tso so a, tabui lo buri maitao, sumzo to ripi mozul she. Devanu luzo, program li hai ka daba mare luzo, jipu maina shum she. So, you know, ji sumzo topile, pamzo topile. Point arai khana so a, jinu paoni ri so, David hinu paoni luzo dress. Hamaitao nu dress, dress ra, dress hai ka kotara, hai ka kotara riwe. Haitao hi jira kha paoni we, waistcoat nu we. Waistcoat hai jitao nu direct consider su we. Paisa, saba ba buri, no tu manu mini no buri, mini paida, saba paida. Jitao direct consider su we. Tiso jitao we culture ra consider su mo. Western culture vui lu thinu, jitao tiso doba loa, suba loa. Western ni sa kya su lu va sinu. Jitao we culture so promote su lue, ala pe khai lue. Su kola nu preserve su khai lua, sha na mai ha, jitao we ha ka ko dui nya ri su su lue. Su nu, dress na hai su, ho maitao re, abakha julo bo buri maitao re, nimaitao, pama le. Tina su, Western influence vui lu thinu, cultural dress tina su, tulu mo va su nu, shia bai. Su tulu ri lu su, jitao da la la hai. Poi trao, vuya buri mai li za, ali tra shi tra le moi. Sunu, abakha julo buri maitao re. Nimaitao tsum chu da khai mlu shie. Happy dia. Number 1, cha cha ni pa bu lai, khekai. Sale hai, i pa pa ma hai khekai. Khekai khai shu ko da, ai pu tu khekai da chi te ki su lai, le ni chi te ki pa shu ko da, te ki su lai. Ru shu khekai ba ka li khai shu ko da, te ki khai brai. Cho khekai, ru ke mai la khekai khai khai mo re. Chi za chao su pa khai ni ta brai, leader ma. O, wa, mai so chao su pa khai ni ta brai, khekai vui mi za ha re, ali. Number 2, chachu. Da pa pa ma hai dei sao. Mama ki lu sao hai. Chu pui ta we mana. Chu lu sa bu. Ru mai la chu pui brai. Chu za te ki chao su ni hai ki chu brai. Chu vui mu ha ta re. Te hai ito vui culture. Culture value hai ha ta re. Number 3, la. La hai ka ki ke le chu. Dou mai ni pa we mana. Khao dou mo ki ni, khao dui ni, zu tu lu le dou. Zu mai ni pa, chi hai ra che. Te da chu, na le mai tao ito meaning sa kam re. La hai ha ta re. Chu a vui against ta mai, mai li ni pa rai. Civilization, Western culture mai ni civilization pu ve ra rai. Ka ki civilization pu ve bu ni ya sa moi. Sale i te bi kyo, vao ma hai, thu bo ki pa khai brai, to se ma hai, ri ya ha shi pe re du wa, paper ya la khai di mo cho, Western civilization ve kha ra ru, ra kau ta ni phu ka ru, ka ta, what civilization are you talking about? I don't know. Te ko number 4 pi ni, chu equality. Equality the misinterpret. Western culture ni ve misinterpret su re. Le the equality the no tu lukai, khekai. Equality the be. No tu mai ni lukai pu le se, pu tu mai ni khekai pu le se. Lukai, khekai da ju be rai. Te ni Western mai ni ve no tu ma te ki su ko le, pu tu ma te ki su ko le. Ni feminist ni ve misinterpret su sa vui ni cho society hai khiao si ni bi bre, te ko number 6 pi ni, ipu mai hai ka ki ke le, le hai to so do ti mo e, ito ha se ha ngau bi ni pu ve, to so pu ve, kari vui pu ve, lu pu ve ni mai va ni, to ni va ra rai. Do pa pa mo, ju tu zo re, ju thu tu zo re, ju vi tu zo re, ju sha na ha re. Te ki da so ti mo, le to bia so bia. Ru brai. Mai rai lai, mai va lai. O, mai so su lai. Ru ni, te ki ni ito hai via ta rai. Ito hai le ni te ki so vui mo, ra mai ni le ni ta ku ni so vui di mo se. Mo so ito pi to ki ni pu shu he, pu shu, va su ka ni so vui le ma. Si, ha sa mai ni pa rai. All dogs are animals, but all animals are not dogs. Te ni sei hai jata ta le bi rai, so khui ju sei bi rai, te ko ki ni, ki kho ju sei bi rai. Ito hai te na se le mo le she, ito hai pi to rai le she, sei, so khui ju süni pa kikho leshe, kikho ju süni pa hasu leshe, teko development pü vei ni mai vale mo leshi rai. Daisü ni mai vale ni ito teitei hai mai teitei jai ta kui mo sü. La vale hoe. Süni, nako ni mai vale ro vale hole ni, mai sosu le solo hole ni, nako ni kari tu leshi dai, ki tu leshi dai, larba tu leshi dai, ro sho, chuni tsu chuli ni, pai pai hani hale ro ipo nai. Kalo shoe. Thank you. Chiuluzu, opposition side hinou last second speaker, Miss Wisani. Tsükhusho buyu speaker, ala judges maitao, ala velu buyu maitao. Ini chu hahi paore chiza. The influence of Western culture is an infringement of our traditional values and culture. Hai hai. Ini paore hai. Teihei lolo bumai, shakamai, vei jaidu vei luvani, ito vei pomai vei tradition, jaidu ladao paipamai vei, jaidu hai, putumai a, na cover so tumai, papa cover so tumai, papa hongi tumai, ana koju chance ngaju hai, teihei lolo, teihei lolo mai, shaka lo mai vei,